Su l' pouf, sans payer. I mindje su l' pouf, il mange sans payer. Sins avance, sans résultat. I studîye sins avance, il étudie sans résultat. Tout sètch, sèchement. I lî pârle tout sètch, il lui parle sèchement. Cu d'zeûr, cu d'zous, sens dessus dessous. Tout èst cu d'zeûr, cu d'zous, tout est sens dessus dessous. Pou d' bon, sérieusement. I crîye pou d' bon, il crie sérieusement. Seûrmint, sûrement. C'èst seûrmint pou d'mwin, c'est sûrement pour demain. Seûlmint, seulement. In côp seûlmint, une fois seulement. Tout d'in côp, soudainement. I s'a présinté tout d'in côp, il s'est présenté soudainement. Tant pîre, tant pis. Tant pîre pou s' feume, tant pis pour son épouse. Télemint, tellement. Il èst télemint prèssé, il est tellement pressé.